कई बात है, काम हम निपटी ने उबा है, देखा तड़को वही रो, देखा है निपटी ग्यो काम? क्या निपटी ग्यो काम? हाँ, हाल तो काम घणो पड़्यो है ने, सब्जी रांधवा रा फोड़ा पड़ रहा है ने, कोई सब्जी वारो ना आयो, आई जा तो कदी रही जा, थोड़ी बहुत हांज री सब्जी हो जाएगा। तो मैं भी खाटो रांधी हूँ, कई कोई सब्जी वब्जी तो। ओ, मन तो उबी उबी थकाई गयो ने, बई जाऊँ तो थोड़ी देर, आवेगा तो आई जाएगा। कौन आवेगा? कणी री बात कर रहा? ये कह रहा था ने नाना, सब्जी वारो देखियो कई, सब्जी वारो नहीं आयो यार, सब्जी सईजी री। ए, सब्जी वारो तो अमले आड़ी बोली रहो, तो आवेगा, आई भी थोड़ो मोड़ो आवेगा, मैं जो अबारू। जा बेटा, बुलाई ला कोनी, आई आड़ी के सब्जी लेनी वे। अरे, अबा नहीं जाऊँ, अबा जाइने आयो तो, आवेगा वो तो, मने नगे आई जाएगा वो तो। ओ, अतरे तो टेम वही जाएगा, सुल्ला री ने टेम वही जाएगा, कई रांधा है। ओ, साग बाजार भरोसे में लेनो, जो मले वो रांध लो न काम खत्म। ओ, मलक महंगी साग सब्जियां लो कई वहाँ, 10 रुपया रा आधा किलो ने, 20 रुपया रा आधा किलो ने, इस तो मली री। वाह, नाना, मली जावे तो कही दे तू, कदी वणी में। ओ, कह दूंगा मैं, जाऊंगा मैं स्कूल आड़ी तो। का बा, क्या आड़ी जाई रहे थे? मैं आमलिया कने जाऊंगा, थोड़ी देर बऊंगा छाया में, वियाड़ी दन भर, ने फिर आऊंगा बाद में। तो मली जाओ तो साग भाजी वारो तो मेल दीजो कहीं आड़ी, के मैं लेगा साग भाजी। हो, नगे आवेगा तो कही दूंगा, मु तो मोड़ो आऊंगा, अबे सा पीवा ने आऊंगा दोपहर, अबार तो नहीं जाई रहो, अबार जाऊंगा हूँ। तो वो नगे आई जा तो मेल दीजो ने। का बा, केलू फेर दोगा कई, टापरा पे? मारती ऊपर सड़ा कोनी, अरे मगरी पे ती पड़ी जाऊं मु, मारती हालत कोनी अबे। तो थाके नाना ने कह जो, वो फेर देगा, वने भी तो आवे। नाना का पूछ लूंगा, नवरो होएगा तो कह दूंगा, वो जाई रो, आज भी क्या गयो है, केलू फेरवा ने ज गयो। हाँ, कने भी पाया देना है, मैं तो केलू फेरे जा, फिर बाद में उनारो उनारो फेरे जा, नहीं तो फिर बाद में सुएगा। नहीं, नहीं, फेराना पड़े, कोई वांदरा फोड़ी लाके कई है, तो ये केलू तो कराना पड़े मसाले के। तड़को पड़ी रो न, माता पे कई छापा आपो मेलिया करो बा, नहीं तो वही जागा, सट खोपड़ी गरम वही जागा यार। ओ, छापो तो आ धोवाड़ियो मैं, मलक दन वही गया तो धोणो तो वणी में, आ धोवाड़ियो तो तड़के दीदो, अबार आऊंगा अतरे हुकाई जागा, वो फिर पेरूंगा। वाह, मली जाओ तो मेल दीजो वणी सब्जी वाला ने। ओहो, याद राखी ने मेल दूंगा हूँ। हालत कोनी अबे, सला कोनी ने मगरी पे सड़ा कोनी अड़ियो ते, अबे कई करां, नानो करवा लाग गयो, तो वो फेरा करे, नहीं तो ये बा आखा गाम रे टापरा बके कर देता ही, फेरी फेरी केलू, केलू फेरता ही तो वे। हाँ, सही बात है, फेरता था, अबे मारे फेराई दूंगा ने, एक दिन लागेगा तो वाह। ते उबा उबा थकी जाओगा, बई जाओ कोनी, ओटली पे छाना माना। बो कई, काम ही घणो पड़्यो, कई बो। लो, भिंडा है, काकड़िया है, करेला है, कांदा है। वा रे नाना वाह, घणो मोड़ो कर दीधो थे साग भाजी लावा में। अरे, सब आड़ी वेसी ने आऊं, टाइम तो लागे क्या? 2-2:30 बजे तक आऊं हूं आराम थी। थारा तो इंतजार कर रहा था, बेटा बेटा, कदी साग भाजी वारो आवे तो सब्जी लाई ने रांदा। कस्ते दीदी साग भाजी? भिंडा कस्ते दीदा भिंडा? भिंडा है 25 रुपया किलो ने गहूं बरोबर। ने आलू है, टमाटर है, भिंडा है, कांदा है, सब है। लो सालो देखी ला सब्जी ने फिर बाद में करा। ओहो सालो सालो। नाना, भिंडा तो कड़ा लागी रहा देखा वासी ने। अरे कटे वासी कोनी, अबारा तोड़ी ने लायो खेत थी मु, एकदम ताजा, भले हमारो। ने कांदा कस्ते दीदा कांदा? कांदा 20 रुपया किलो ने गहूं बरोबर, ने नमता दे दूंगा मु, लेव, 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 फटाफट लेव, दे दूंगा मु। भिंडा दे दे नाना, गहूं बरोबर दे दे नी। ओ, दे दूंगा, लेव, लेव, फटाफट लेव, मैं जाणू, आगे भी जाणू गाम में। मने आधो किलो गोभी कर दे, गोभी वे तो। गोभी आज नहीं लायो, इलड़ा पड़ी रही थी वणा में, लायो कोनी, मैं तो गोभी नहीं लायो। या लो नी, दूसरी है, आपणे कने आलू है, कांदा है, गाजर है, ये लो सब्जी पड़ी है, भिंडा है। अरे मुंडू अगड़ी रू, तू तो कही के मैं तो गोभी खाऊंगा आज। काले लाऊंगा, काले पक्को एक ठेलो भरीने गोभी लाऊंगा ने कर दे दूंगा। नाना, भिंडा तोल दे, मैं लाऊंगा। वाह, मारे भिंडा दे दे, भिंडा ले लूं। हाँ, भिंडा बनाओ एकदम मसाला वसाला लाकी ने, परखा भिंडा एकदम शानदार लागे, खाणी रोटी भावे। मैं आज भिंडा सब्जी खाने तो आया हूँ। एरे मेरे उना घर ने कज्जो कदी ले साग भाजी के सब्जी वारो आयो है। हाँको कर दीजो यानी के सब्जी वारो आयो, सब्जी लेनी है तो, फिर रोज निकलूंगा गांव में फिर नहीं। वाह, मुई लेने आऊँ, गहूँ लेने आऊँ, ले लूँ फटाफट। चलो, चलो, लेने आवा गहूँ फटाफट। अने तोल फटाफट में आवा पर। अरे, अबा तोल दो, 1 मिनट रो काम है खाली। सब्जी है, कांदा है, मूरा है। ले नाना, तोल दे फटाफट, दोई रे। हाँ, दोई रे लाया, आधा आधा दोई रे दे दे। या भैया, 2 किलो भैया, 2 किलो भिंडा तोल दूं मैंने। ओहो, तोल दे फटाफट। लो, नमती दे दी मैं। चलो, वई जा गाड़ी में, वाटी लागे ने सब्जी बनाने लागे।